Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ponˬ laˬ ve teˇ ha pa htaˇ, awˬ viˉ paˍ Saˍ laꞈ Caˍ daꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ viˉ ma Luˇdiˍ leh Hkawˇ laˇ shaꞈ hk'e laˬ leh awˬ hk'e, meh hpaˇ lehˬ hk'aˆ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ la ve laiˉ pawˆ gaˬ-oˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ htaˇ, leh awˬ kaˍ lo ve kanˉ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ piˇ la, maˇ g'a piˇ daꞈ jaw pa taw, yaꞈ nyi 25 nyi 11 ha pa k'awꞈ yawˇ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ pa taw, bon maˍ leh awˬ hk'aw g'a piˇ daꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh laˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. K'o hk'e, teˇ moˍ k'o teˇ moˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve maˇ k'oˆ le, hkehˍ piˇ te maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ hpehꞈ ve law le. K'a muiˬ hkawˇ k'a ve, hkawˇ yehˬ k'a ve, pawehˇ te ve, chiˇ mvuh ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw chi ma ma maˇ te law le. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ kaꞈ liˇ paˍ teˇ g'aˇ geh ngaˬ geh teˇ geh k'aˇ mvuh laˬ leh awˬ hk'e naꞈ oˉ te daꞈ ve le. Nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve meh, liꞈ hkawˇ k'a ve, hkawˇ yehˬ te ve leh awˬ hk'e, hkehˍ piˇ te ve te jaˇ law k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ moˍ k'a tuˬ ve heˉ le k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve a laˬ teˇ chi moˍ hawˉ leh maˇ yawˇ heˉ mehˍ k'oˆ piˇ ve, bon htoˇ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ kaꞈ liˇ k'o maˇ jaˇ, teˇ maˬ nyiˇ maˬ k'a ve ceˇ teˇ pawˆ k'a leh ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ chi maˬ maˬ k'a ve ma k'oˆ piˇ ve le. Awˬ hk'e bon pawehˇ htaˇ k'o hk'e ca kehˉ leh awˬ hk'e le, bon maˇ maˍ sheˍ htaˇ kaꞈ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ shehˆ moˍ, bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ shehˆ moˍ, awˬ hk'e teˇ moˍ ve 10 naˍ riˍ hk'e ca shawˍ leh k'o, hkawˇ yehˬ k'a ve ceh kaꞈ 1 naˍ riˍ hk'e ve naˉ, bon maˍ ve kaꞈ shawˍ k'o 2 naˍ riˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve la ka g'a k'awꞈ k'oˆ a k'o a laˬ 3 naˍ riˍ hk'e ve le. Ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ chi hk'e te ve ma k'oˆ ve le. Kaꞈ liˇ paˍ le, yawˇ k'oˆ ve a lo nawˬ Laˇ huˍ yaˇ chi pawehˇ te ve chi hk'e hkehˍ piˇ te ve laˇ, hkawˇ yehˬ te ve te jaˇ law k'oˆ laˇ ve le. K'o yaꞈ nyi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh awˬ hk'e chi hk'e taw taw daꞈ ve awˬ nyi lehˬ, maˇ cuˬ hehˉ ngaˬ dawˇ ve yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ nyi yoˬ. Awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ maˇ chiˇ mvuh kaꞈ maˇ hpehꞈ leh te maˇ g'a chehˇ maˇ g'a pa taw leh le. K'o meh hpaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ na ve awˬ, yaꞈ nyi chaw maˇ laˬ maˇ la ve awˬ yawˇ hkiˉ jaˇ ve awˬ. Yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pawehˇ te maˇ jaˇ, hk'aˬ hk'awꞈ g'aꞈ te ve ceˇ le. Nawˬ hk'aˆ hk'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la leh awˬ hk'e caˇ la k'oˆ laˇ ve hk'e, oˍ paˍ paˇ g'aꞈ caˇ ve ceˇ, hk'aˬ hk'awꞈ g'aꞈ yaꞈ nyi chaw ngaˬ nyi ve teˇ chi kaꞈ kaꞈ awˬ hawˉ ma yawˇ hehˉ, caˬ suhˉ caˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve le. K'o yawˇ kaꞈ chaw maˇ laˬ maˇ la ve hkiˉ hk'e k'o hk'e k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'e chi ma ma laˬ piˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh awˬ hk'e nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui chi ma ma htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ leh awˬ hk'e le, teˇ hpaˍ k'o veuˇ teˇ hpaˍ k'o chi hpfuhˇ chehˇ neˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e chi hk'e teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ awˬ le. K'o awˬ hk'e G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ lawn lo luˉ taiˍ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ tuˬ dawˇ leh awˬ hk'e bvuhꞈ keu ve htaˇ cawˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ mui leh coˇ paˍ tiꞈ hteˇ naꞈ k'awꞈ nyi a kaꞈ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ mawˬ ve lehˬ, hk'e k'o hk'e G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui a haꞈ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh hk'e le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ kuiˬ teˇ cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui kuˬ daꞈ paˇ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ hk'aˆ kuiˬ teˇ hk'aˆ teˇ ceuˇ cawˬ kuiˬ teˇ ceuˇ cawˬ hpehꞈ g'a lo k'o hk'e, hk'e caꞈ caꞈ taˇ kiˍ caˇ le. Hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ chi haˍ pa te leh awˬ hk'e teˇ haˍ pa nyiˇ haˍ pa hk'a gaˬ caˉ hk'e g'a hpehꞈ a. Lehˬ awˬ lawn k'o hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ caˇ laˇ k'o k'ai maˇ gaˬ ve le, laiˉ kaꞈ hk'e gaˇ kaꞈ le. Yaꞈ nyi hk'e le k'o hk'aˬ kaꞈ kuˬ shawˍ pawˆ kaꞈ oˇ paˆ kuˬ k'o laiˉ kaꞈ hk'e gaˇ kaꞈ hk'e maˇ gaˬ ve le. Awˬ hk'e a yehˇ yehˇ teˇ hk'aˆ kuiˬ teˇ hk'aˆ le jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e maˇ hk'e caꞈ caꞈ taˇ chaw daꞈ e chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkeꞈ teˇ hkeꞈ nyiˇ hkeꞈ awˇ hk'e ve teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hkeꞈ hk'aw ve k'o naˉ le, hkeꞈ shehˆ hk'aw ve k'o teˇ hk'aˆ kuiˬ teˇ hk'aˆ hk'e kuˬ daꞈ leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a chi hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve, nawˬ maˇ awˬ to ca shawˍ kaꞈ shawˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha leh awˬ chi teˇ hk'aˇ lo mui a leh awˬ hk'e mawˬ a k'o hk'e yawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ k'ehˉ te tuˬ leh ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ yawˇ, yawˇ bon naꞈ piˇ a taˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ mehˇ teˇ hpaˍ yawˇ bon htaꞈ maˇ leuˉ leh awˬ hk'e hk'e taˍ taˍ te leh awˬ hk'e chiˇ mvuh chehˇ ve law te leh awˬ hk'e G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Meh hpaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ceh maˇ leh ngaˬ hui hk'a gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˇ cawˬ le le hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e yonˍ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e daꞈ ve le ngaˬ hui teˇ chiˇ mvuh ve teˇ ha bawˆ biˇ ve ka lehˉ teˇ tehꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi jaˇ htaˇ, chi teˇ hk'aˇ lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, chiˇ mvuh ve liꞈ hpu paˍ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ G'uiˬsha awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha, leh hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, hk'e te ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ loˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e k'o hk'e Chiˇ mvuh ve le. K'a muiˬ hkawˇ shehˆ ha nyiˇ chi hiˉ yuˬ htaˇ ngaˬ hui k'a ve kaꞈ, ngaˬ hui a hk'e le le k'a ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, awˬ hk'e liꞈ mehˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo k'a ve law k'o, hk'e awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ ve awˬ bon yoˬ ve teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ti mi htaꞈ mehˆ ve, heh htu ve, aˬ miˍ tuˉ keu ve, awˬ yawˇ shiˍ keu ve le, ngaˬ hui chi hk'e ceh tiˉ te puiˉ ve le. Awˬ yawˇ ve yeˬ la tuˬ ngaˬ hui maˇ te g'a le. Awˬ yawˇ ve k'awꞈ yeˬ la leh, awˬ hk'e mvuhꞈ g'aꞈ teˇ geh yeˬ la k'o, ngaˬ hui te g'a ve awˬ hk'e mvuhꞈ k'awꞈ yuˬ pehˍ ve, naˆ tsuhˇ bawˆ keu ve laˇ mvuhꞈ g'awˬ baˬ ve ceh te g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ yeˬ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ chi hk'e ngaˬ hui te-a ve maˇ heˆ. Chi ve k'a muiˬ shehˆ ha nyiˇ chi k'awꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ ce le. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ-a ve, G'uiˬsha mvuhˇ cha cha piˇ-a ve, awˬ yawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ti keu-a ve chi hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ cha maˇ cawˬ k'o, ca yeˬ la maˇ g'a le. Hk'e k'o hk'e tanˇ vaˇ kaˬ loˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaˬ loˍ ve, G'uiˬsha chaw tanˇ vaˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ teh pehˍ teh-a laˇ ve, daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ oˇ ve aˬ miˍ teˇ g'aˇ le le hk'aw ve oˇ teˇ hk'aˇ kawˉ lawˉ caˬ ti-a ve, chi fuiˉ-ehˍ dawˬ-a ve cawˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ jaˇ awˬ tcuh chi fuiˉ-ehˍ, oˇ teˇ hk'aˇ aˬ miˍ g'euˆ hk'a gaˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o caˬ nu tawˆ k'oˍ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ maˇ tawˆ law k'oˆ ve, chi teˇ hkui awˬ kaˍ awˬ nu ve shiˉ-ehˍ hpehꞈ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ caˬ nu tawˆ la leh awˬ hk'e shu hk'e le maˇ hpehꞈ sheˍ, nawˉ nawˉ lehˬ shehˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Awˬ ma pa taw leh le, oˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ aˬ miˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aw keu-a piˇ ve pa taw leh mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o yawˇ kaꞈ zuhꞈ gaˇ ve law k'oˆ ve, ngaˬ hui te-a ve mawˇ jawˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ naˆ hoꞈ ve kaꞈ luˬ ve law k'oˆ heuˆ gaˇ ve law k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu k'o shiˉ-ehˍ hpehꞈ k'o g'aˇ teˇ hk'aˇ k'o nawˉ lehˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, hk'e k'o G'uiˬsha te-a ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ, gu cawˇ k'oˆ ve maˇ ca cawˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ jaˇ, biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui a poˍ chi htaꞈ kaˇ jaw naˍ maˇ sheˍ, meuꞈ caˇ paˍ teˇ g'aˇ, meuꞈ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ G'uiˬsha te-a ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve laiˉ ceuˬ yawˇ nyi mawˬ leh, awˬ hk'e yawˇ G'uiˬsha meh maˇ hpanˍ puiˉ law maˇ cheuˬ law, yawˇ hpanˍ tcuh laˇ hk'e k'o chi aꞈ kehˉ daꞈ hehˉ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e awˬ hk'e yawˇ chi hk'e te ve awˬ hk'e heh kaꞈ g'aˇ tiꞈ g'euˆ k'ai chehˇ ve, iˉ shiˍ hpu g'aˇ tiꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ law k'o yawˇ lehˬ ngaˬ hui piˇ cuˬ nehˉ, piˇ cuˬ nehˉ ngaˆ le, piˇ cuˬ nehˉ leh awˬ hk'e noˆ hpe kuiˇ k'oˆ ve ngaˆ teˇ ceuˬ cawˬ. Awˬ to k'o duˇ dehˬ cheu te leh tawˍ laꞈ k'oˉ k'o chi hiˉ-ehˍ ve, maˇ poˬ puiˉ puiˉ-ehˍ ve ngaˆ teˇ ceuˬ cawˬ le. Hk'e piˇ cuˬ nehˉ k'o hk'e awˬ to chi g'euˆ-ehˍ, tawˍ laꞈ k'oˉ k'o uiˍ jaˇ. Hk'e k'o poˬ laˇ kaꞈ piˇ cuˬ nehˉ chaw kehˬ jaˇ le, yawˇ tawˍ laꞈ k'oˉ uiˍ jaˇ pa taw leh, hk'e k'o ngaˆ hpe kuiˇ k'oˆ ve k'o hk'e ngaˬ k'oˆ hk'e le, awˬ shiˍ pa k'o tehꞈ puiˉ lehˬ te leh awˬ hk'e le le k'oˆ ve duˇ dehˬ lehˬ te leh awˬ hk'e tawˍ laꞈ k'oˉ k'o chi hiˉ-ehˍ maˇ poˬ puiˉ puiˉ-ehˍ, G'uiˬsha maˇ hpanˍ ve maˇ cawˇ. Piˇ cuˬ nehˉ chaw tawˍ laꞈ k'oˉ uiˍ jaˇ ve a ciˉ i yuˬ i-a cawˇ. Hk'e k'o hk'e chi maˇ poˬ puiˉ ve ngaˆ chi hk'e ve k'o, tawˍ laꞈ k'oˉ a ciˉ uiˍ lehˬ k'awꞈ te piˇ-a cawˇ, yawˇ kaꞈ poˬ puiˉ piˇ yawˇ kaꞈ ngaˆ meh ve pa taw leh k'oˆ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ teˇ nyi teˇ nyi-oˬ, oˇ ve te mi mehˆ htaˇ k'o yehˇ chehˇ ve awˉ k'aˍ k'o hk'e awˬ shiˍ awˬ to lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh le. Awˉ k'aˍ kuˬ ve hkawˇ chi kawˆ ngaw ngaw k'ai le. Haꞈ k'aˉ ngaw ngaw k'ai le hawˉ-e k'oˆ leh hk'e maˇ heˆ awˬ hkawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ k'o-e, hpuiˇ chaw hpuiˇ teˇ hkeh ve chaw, awˉ k'aˍ teˇ hkeh ve chaw hpuiˇ teˇ chi hkeh hui uiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ yehˇ chi g'euˆ ve teˇ hkeh g'a zuhˆ kuˬ-a laˇ k'o, k'o tuˉ nui g'a hpu chiˇ-ehˍ pawˆ k'ai lawˬ lawˬ hk'e na, awˬ hkawˇ g'a hehnˇ jaˇ. Awˬ hkawˇ chi ve awˬ pa daꞈ piˇ-a cawˇ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpuiˇ awˉ k'aˍ k'o awˬ to uiˍ ve pa taw leh awˬ hkawˇ a ciˉ hehnˇ piˇ cawˇ. Hpuiˇ k'o awˬ shehˍ hpaw awˬ to chiˇ-ehˍ pa taw awˬ hkawˇ a ciˉ k'awꞈ yuˬ i piˇ-a cawˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'e te hk'e leh awˬ hk'e yawˇ maˇ mvuh cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve, yawˇ heh awˬ kaˍ leh maˇ mvuh cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ g'aˇ teꞈ nawꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, maˇ mvuh cehˬ lo k'o maˇ nawˇ maˇ hteh, awˬ shiˍ k'o cheu cheu ve maˇ uiˍ k'oˆ ceˇ. Chaw hpuiˇ meuˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e awˬ ti k'o chi hiˉ nehˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ g'aˇ-o, awˬ shiˍ kaꞈ teˇ chi suhˍ suhˍ teˇ shiˍ ve kaꞈ cheu cheu pa daꞈ cawˇ k'oˆ ceˇ. Hpuiˇ meuˇ k'o coˇ nawꞈ, maˇ mvuh k'o chaw nawꞈ, chi awˬ ti chi hiˉ pa taw leh chi k'o chi hiˉ nawꞈ cawˇ, chi awˬ cehˬ uiˍ jaˇ pa taw leh awˬ shiˍ cheu nawꞈ cawˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ hk'e te, kanˉ kaꞈ te hk'e hk'e te bon te leh awˬ hk'e huiˍ ve pa taw leh maˇ mvuh cehˬ hkuiˉ pawˍ teˇ hkui ca jehˇ leh mvuhˇ cha baˬ. Ngaˆ teˇ hkeh maˇ mvuh shiˍ ca caˇ la ve law ceˇ k'o, maˇ mvuh shiˍ meh-a ve hk'e te leh maˇ mvuh shiˍ chi chaw ce teꞈ ve ceˇ naˬ k'a peuˬ-a. Paˇ awˉ dawˇ nawˉ ce teꞈ leh chiˇ-ehˍ hk'e yawˇ kaꞈ tu la leh maˇ mvuh shiˍ oˇ ve g'awˆ nyi shiˍ leh awˬ hk'e dawˇ nyi ve, Oˇ, ngaˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˇ law meh. G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le chaw cawˇ jaˇ ve law. Yaꞈ nyi leh awˬ hk'e maˇ mvuh shiˍ hpuiˇ meuˇ shiˍ hui hui hpehꞈ k'o ngaˬ a shaꞈ maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ le, ji teꞈ ve pa taw leh hk'e suh. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuh shiˍ chi maˇ uiˍ ve pa taw leh ngaˬ suh ca ca maˇ ga sheˍ. G'uiˬsha te ve chi cawˇ jaˇ ve law mehˍ, daꞈ jaˇ ve law mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ G'uiˬsha te ve maˇ daꞈ maˇ kuiˬ maˇ cawˇ law tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ cawˬ sheˍ hpaˇ le. Hk'e k'o G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ le le chi hk'e le daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ liꞈ hpu cawˇ ve chehˇ htaˇ ngaˬ hui Saˍ laˍ piˇ cha leh ngaˬ hui Saˍ laˍ niˆ kawˇ deꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bawˇ shiˍ tiˉ k'o hk'e, mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ k'o ngaˬ hui k'ai bawˬ leh maˇ k'ai le, maˇ htiˆ gaˇ. Saˍ laˍ lonˉ a toꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui ve naˍ hk'awˇ chi mvuhˇ hpehꞈ hpu a leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chaw ci leh awˬ hk'e, chaw teˇ hk'aˇ te leh k'o hk'e shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh suh la leh dawˇ le ve laˇ. Mvuhˇ yeˬ chi hk'e ceh laˬ ve awˬ shaˉ g'awˬ g'a ve ca hteˇ ve k'oˆ k'o le, miˬ suhˆ tu lonˉ yawˬ leh g'aꞈ ba laˇ k'o g'a hteˇ ve. Hk'e nawˬ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ cawˇ ve mehˍ, ngaˬ hui naˍ hk'awˇ chi cawˬ paˇ hpfuhˆ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ nawˇ teˇ kaˬ hk'e maˇ gaˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chaw geh ve, shaˉ g'awˬ maˇ g'a suh ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ mvuhˇ cha kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te a laˇ ve naˍ hk'awˇ chi awˬ hawˉ hk'aw hpfuhˆ a laˇ ve, cawˇ jaˇ ve k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha te a ve maˇ daꞈ k'oˆ leh, ca bvuhˬ e bvuhˬ cawˇ k'oˆ ve hk'e, nawˬ hui te tuˬ te chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chehˇ ve chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ hk'e le yoˬ naˉ le, nawˬ hui yeˬ la piˇ maˇ g'a te la maˇ g'a te chehˇ kaꞈ, hk'e awˬ meh hpaˇ lehˬ hk'a cawˬ oˬ le, daꞈ jaˇ law le awˬ shawˍ nu, a pehˉ mvuh shiˍ g'a te g'a le ve chi, a pehˉ mvuh shiˍ g'a cawˬ maˇ jaˇ law le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e chi hk'e te chiˇ mvuh cawˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e chiˇ mvuh cawˇ mehˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ ve maˇ peu daꞈ law ve teˇ hpaˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha haꞈ ve leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ ve chaw hk'e hk'a shuˍ ve law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yuˬ tawˆ e leh awˬ hk'e, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ chi tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve G'uiˬsha hk'e te leh awˬ hk'e yuˬ tawˆ k'ai ve, daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ oˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ shuˍ daꞈ chehˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve yawˇ shu ceˬ te ve leh yawˇ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ, g'a hpfuhˇ maˇ g'a, shu tcuh caˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'o hk'e daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ leh nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ, pehˇ g'uiˬ cawˬ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e oˇ hk'e G'uiˬsha awˬ ti chi hk'e ve a chi hk'e yuˬ tawˆ la piˇ leh yawˇ g'a chehˇ tcuh ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ te taˉ ve pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ maꞈ cawˬ chehˇ ve, maꞈ cawˬ chehˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ k'oˆ hk'e le G'uiˬsha maˇ shiˍ ve hpaˇ shiˉ chaw teˇ hpaˍ yawˇ cawˇ liˇ chehˇ a ve yawˇ g'a pawˆ leh hk'e hpuˆ bawˆ kaꞈ maˇ g'aˇ ve k'o, cuˇ yiˍ chi hk'e ve hk'aˬ hk'e ca yuˬ laˇ ve le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Saiˉ te mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ca te chehˇ ve, nawˬ hui Htaiˇ chaw chi kanˉ ca te chehˇ ve ngaˬ nyi a ve a kaꞈ liˇ awˬ ma jaˇ ve dawˇ ve hk'aˬ hk'aw tawˆ la ve maˇ heˆ law. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ ve Kaꞈ sheˍ te ve le laiˉ g'aˇ awˬ ha hk'awꞈ leh tawˆ la ve hpu mvuhˇ shiˍ hk'e ve laˇ, taiˍ hkaˉ shiˍ hk'e ve k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'e ceh maˇ ca chehˇ le awˬ shiˍ lonˉ maˇ na maˇ te. Shehˆ te mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te g'a ve le. G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui chi hk'e te g'a ve. Maꞈ lonˉ nyi paw teˇ paw puiˉ htaˇ kaꞈ yawˇ hui miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo yawˇ a maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ a te leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e, k'awꞈ laˬ g'aˇ hk'e tiˉ pehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˇ k'awˇ laˬ g'aˇ teˇ chi laˬ g'aˇ hk'e cawˬ chehˇ ve, k'awꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ca chehˇ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ peh jaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve le. Hk'aˇ na hk'a miˬguiˬ chaw hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve a uˉ peunˍ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, chaw chi teˇ hpaˍ htoꞈ ma te a, hk'aˬ hk'e laˬ ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ hk'e yuˬ ve le. G'uiˬsha bon naꞈ ve le. Aˍbraˍhanˍ htaˇ kaꞈ naꞈ piˇ ve pa taw leh teˇ co e peuˬ teˇ caˉ yawˇ naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ paˍ ve pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon hk'e te naꞈ piˇ chehˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ oˬ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ. G'uiˬsha shiˍ a yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Hk'e ngaˬ hui yawˇ a hk'e hk'e Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ tehꞈ kuˬ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui hk'e le, Hkriꞈyaˇ maˇ heˆ ve pa taw leh hk'e, yawˇ k'o hk'e Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ tehꞈ ngaˬ hui hk'e kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ceˇ lo htaˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yaꞈ la ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo hpaw la ve, hk'e k'o hk'e, teˇ hpaˍ k'o Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yaꞈ e ve, mvuhˇmiˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, awˇ mvuhˇmiˬ ve hk'aw Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve chaw, Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hk'e cawˇ maˇ pyawˬ law mehˍ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ti daꞈ jaˇ hkanˍ naˍ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ pui daꞈ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ ti caˇ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ hawˉ caˇ hpehꞈ ve, hpu shi g'a hpehꞈ ve, laiˉ mvuhˇmiˬ k'o hk'e hawˉ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Iˉ shiˍ hk'aˬ ma ti kaꞈ caˇ k'o caˇ ve ceh maˇ heˆ k'o hk'e le. Shaˍ maˇ ti leh awˬ hk'e awˬ kaˇ awˬ kaw lonˉ laiˉ chi kaˇ g'awˬ hawˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve hk'e k'o, hk'e meh hpaˇ lehˬ hk'aˆ chi hk'e ngaˬ nyi a ve awˬ kaˍ lo g'a kehˉ g'a k'awꞈ daꞈ ve law k'o, mawˇ shiˍ k'aw ve tiˉ daˇ te leh cawˬ taˆ la ve yaꞈ k'aw cawˬ paˇ coˇ paˇ nyi ve yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hk'a dehꞈ nyi ve, chaw teˇ hk'aˇ bon yehˬ kaꞈ cawˬ nyi toˇ ve, hk'a pawˆ g'a iˉ shiˍ ku teˇ teˇ le, aˉ paw de teˇ teˇ, la ya ku teˇ teˇ, ti me teˇ teˇ, hkanˍ naˍ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ pui daꞈ ve nawˬ hui chehˇ kuiˬ chi hk'e daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ti G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve law ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ve G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chiˇ mvuh chehˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ chiˇ mvuh teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh k'ai G'uiˬsha bon htaꞈ le, maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ shiˍ ve awˬ hk'e laiˉ g'aˇ le oˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ awˬ chehˇ jaw ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ cawˬ leh, teˇ chi k'awꞈ teˇ chi k'awꞈ hpaˆ kuˬ laˬ ve maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, chehˇ ti muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ maˇ daꞈ yaꞈ hk'aˇ, meh hpaˇ lehˬ hk'aˇ lo ca chehˇ la ve teˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'a ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha meh hpaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon chi hk'e te naꞈ laˇ chehˇ a ve htaꞈ meh hpaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le shiˍ leh awˬ hk'e caˇ leh awˬ hk'e yawˇ bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon a hk'e le le piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ceh maˇ heˆ, a shaꞈ ceh maˇ heˆ, leh meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ ceh maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve a hk'e le le piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ kaˍ lo ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh awˬ hk'e hk'aˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o mvuhˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a chehˇ ve ceˇ leh, mvuhˬ naˆ hoꞈ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw k'o hk'e G'uiˬsha ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ha lehˬ dawˇ sha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tawˇ hk'e le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi ve chaw hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo g'a vuiˬ cawˇ ve k'oˆ ve, awˬ ma pa taw leh k'o hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve la hk'e mvuhˬ naˆ hoꞈ g'a chehˇ ve a cehˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ peuˬ daꞈ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ chaw hk'e g'aˇ hteꞈ hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo g'a vuiˬ yuˬ cawˇ ve leh, ngaˬ awˬ to a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ ve pa taw leh awˬ hk'e yehˬ teˇ yehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a chehˇ tuˬ ve yehˬ teˇ yehˬ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo leh g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e htaˇ na hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpu kuˇ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Awˬ ma te leh k'o yehˬ oˇ ve heuˆ gaˇ ve yehˬ, ngaˬ hui ve a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ve yehˬ aꞈ chehˇ gaˇ ve yehˬ chi awˬ hk'e ngaˬ a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ k'o ngaˬ chi hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 40 hk'awꞈ leuˉ maˇ g'a chehˇ taˍ. Ngaˬ a shaꞈ 80 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a chehˇ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ nyi maˇ dawˇ law le. 80 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui 40 hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ, 40 hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve yehˬ aꞈ hk'e caꞈ caꞈ cuˇ caˇ leh g'a vuiˬ ve k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve le. Htaˇ na hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpu kuˇ tawˆ la leh hk'e yehˬ te awˬ lawn k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co e hk'awꞈ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ kanˉ te ve chaw hk'e teˇ aꞈ pa le le ha pa hpfuhˇ teˇ hkuˇ teˇ hkuˇ teˇ hkuˇ chi htaˇ na hk'aˇ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ ve hk'aˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ awˬ bon, htaiˍ hk'awꞈ piˇ awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a piˇ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, maˇ vuiˬ tuˬ loˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o 50 laˬ vuiˬ cawˇ ve, 100 laˬ vuiˬ cawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chaw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a hk'e le le piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw tawˆ la leh nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a suh oˇ hk'e ceh teˇ g'aˇ k'oˆ meh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon a hk'e le le g'a ve law. G'uiˬsha ve kanˉ hk'a cawˬ daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ te a ve awˬ ceuˬ k'o awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ g'a vuiˬ piˇ ve ngaˬ k'oˆ hk'e le, ka te ka chi gaˇ g'aꞈ 7 shehˆ 8 shehˆ g'a piˇ ve, maˇ heˆ laˇ. Yehˬ chehˇ gaˇ g'aꞈ 1 laˬ 2 laˬ g'a piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ tuˬ, 10 laˬ piˇ tuˬ maˇ loˍ, 1 laˬ piˇ tuˬ, 7 shehˆ 8 shehˆ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a hk'e le le piˇ laˇ ve lehˬ, hk'e oˇ hk'e G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chi hk'e ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le le ceh maˇ heˆ leh awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve law le tehꞈ, oˇ ve htaꞈ a ciˉ hk'e yuˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 14 tehˬ 17 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawehˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Pawehˇ ve chaw hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve le. Nawˬ hui caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaˇ, pawehˇ teˇ maˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ. Lehˬ hk'e k'o hk'e, yawˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh hk'e, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ jaˇ ve chaw hk'e, teˇ pawehˇ teˇ haꞈ pa hk'awꞈ tiˉ maˇ heˆ leh hk'e, awˬ yanˇ suhˍ chaweh teˇ hk'a hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ a ve pawehˇ chaw hk'e, nawˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ shiˍ awˬ nu lehˬ hk'awꞈ peuˬ la htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ taˍ ve oˇ ve htaꞈ teˇ pawehˇ k'awꞈ te leh ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tehꞈ, ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ te chehˇ ve k'o hk'e hk'awꞈ caˇ caˇ ve g'a shuˍ ve naˉ lehˬ, yawˇ htaˇ k'oˆ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, bon uiˍ hkawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha bon htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le le nyi ma hk'aw ceh taˇ doˆ taˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ heꞈ te tawˆ la, nyi ma hk'aw ceh taˇ doˆ a taˍ. Teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awˇ g'aˇ chaw hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ oˇ paw hkuˇ geh k'ai leh nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ yawˇ hui naˬ ve chi na-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, na-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ chaw hk'e, nyi ma hk'aw tiˉ k'o naˬ dawˇ ve awˬ bon uiˍ hkawˇ lehˬ yaw tuˬ yoˬ. Oˇ na law G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, oˇ hk'e le k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ chaw hk'e, yawˇ k'ai chehˇ htaˇ paw hkuˇ geh maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yawˇ a nyi leh awˬ hk'e ngaˬ naˬ ve chi na-oˬ law k'oˆ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'uiˇ k'awꞈ la leh hkui tcuhˉ teh leh, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yaw piˇ a tehꞈ te teˇ htaˇ, nyi ma hk'aw ceh taˇ doˆ a. Awˬ hkawˇ heˇ chaweh k'oˍ tawˆ la, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ daꞈ jaˇ-oˬ, ti mi heh hk'aw te ve awˬ shawˍ nu daꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha k'oˆ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ chiˇ mvuh piˇ le. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ hk'e le te, hkui tcuhˉ hk'a lehˬ teh leh awˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ mawˬ daꞈ leh oˇ te yaw piˇ G'uiˬsha htaꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh hk'e G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ gaˇ ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ, Kaˍiˉnaˆ chaw hk'e iˉ shiˍ maˍ shiˍ te ve, Aˍbeˍlaˆ chaw hk'e to nuˇ to shaˆ gu ve le. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ maˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ ve, te leh awˬ hk'e awˬ shawˍ nu yuˬ laˇ leh tanˇ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ kaꞈ yawˇ ti a ve awˬ shawˍ nu G'uiˬsha tanˇ piˇ ve, Aˍbeˍlaˆ kaꞈ yawˇ gu a ve ciˉ ca G'uiˬsha tanˇ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ ve haꞈ yuˬ leh Kaˍiˉnaˆ ve maˇ haꞈ yuˬ piˇ law. Aˬ htoꞈ ma te leh, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'e G'uiˬsha chaw hk'e shaˍ caˇ gaˇ ve law, iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ meuꞈ ve law k'oˆ ve le. Maˇ heˆ ve, G'uiˬsha chaw shaˍ caˇ ve law, leh to nuˇ to shaˆ haꞈ yuˬ ve law, iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ haꞈ yuˬ law k'oˆ ve le. Maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi leh awˬ hk'e, Aˍbeˍlaˆ ve haꞈ yuˬ leh Kaˍiˉnaˆ ve maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Aˍbeˍlaˆ chaw hk'e yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tanˇ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ chaw maˇ yonˍ ceˇ. A hk'e le le te cawˇ ve pa taw leh te a ve, yaꞈ hk'aˇ Aˍbeˍlaˆ chaw yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve mehˬ awˬ shawˍ nu chi, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ leh ngaˬ ciˉ caˬ chi ma maˇ cawˬ ve mehˬ awˬ hk'e yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ hk'e, Aˍbeˍlaˆ tanˇ ve chaw hk'e daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ, oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu paw la ve yawˬ ehˉ yawˇ teˇ naꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a ve chi teˇ hkeh shu aꞈ kehˉ daꞈ piˇ tuˬ, shu aꞈ kehˉ chu piˇ tuˬ, yawˇ hk'a dehꞈ feuˍ teh a ve teˇ naꞈ hk'aˇ kaꞈ, oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ piˇ ve yawˇ lehˬ, Kaˍiˉnaˆ maˇ heˆ. Nyi leh oˇ taˇ yaˇ gawˬ law mehˬ k'oˆ k'o hk'e nyi leh awˬ hk'e laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ, awˬ liˇ cawˬ ve pa taw leh te ve hk'e le g'a te ve oˇ hk'e le, leh oˇ hk'e pa taw leh awˬ hk'e awˬ kaˍ nu ve Aˍbeˍlaˆ ve nyi ma leh Kaˍiˉnaˆ ve nyi ma maˇ shuˍ daꞈ. Kaˍiˉnaˆ chaw hk'e yawˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ nyi paˍ ve tanˇ tuˬ a haꞈ yuˬ piˇ a ve pa taw yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ. G'uiˬsha chaw hk'e, ngaˬ Kaˍiˉnaˆ ve, ngaˬ Aˍbeˍlaˆ ve haꞈ yuˬ k'o, Kaˍiˉnaˆ ve ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ, teˇ maˬ maˇ k'oˆ teˇ maˬ ceh haꞈ yuˬ tuˬ ve oˇ hk'e te a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ mawˇ taˇ tuˬ kaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ gu taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaˇ k'oˆ hk'e le, Kaˍiˉnaˆ chaw hk'e G'uiˬsha yawˇ a na piˇ ve, aˬ ma te leh Kaˍiˉnaˆ nawˬ nyi ma zuhˆ chehˇ ve le? Lehˬ, nawˬ daꞈ ve te k'o hk'e ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ daꞈ ve te k'o, maˇ daꞈ ve chaw nawˬ htaꞈ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ pa Kaˍiˉnaˆ chaw hk'e nyi ma k'awꞈ chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ pa taw G'uiˬsha yawˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a. Lehˬ, hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ, yawˇ nyi paˍ teˇ pawˆ nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e, nehˉ hk'awꞈ k'o cha kehˉ daꞈ ve G'uiˬsha tanˇ piˇ a, dawˇ nyi leh awˬ te htaˇ leh yawˇ nyi paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ tiˉ pehˍ ve. Chi awˬ hk'e Kaˍiˉnaˆ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hkeuꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ chi awˬ hk'e yawˇ ve taˇ hiꞈ chi awˬ hk'e, aw, iˉ shiˍ maˍ shiˍ chaw ngaˬ tiˇ a ve le, ngaˬ nyi haꞈ shaˉ ve le, ngaˬ hpu shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hk'a dehꞈ te a pa taw, yawˇ daꞈ la ve pa taw leh hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve Kaˍiˉnaˆ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbeˍlaˆ oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve mehˍ. Leh caˉ leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma oˇ hk'e taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tanˇ piˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, leh oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yuˬ taˇ k'oˆ hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ leh pa taw g'a te ve pa taw te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw tawˆ la leh, gu chu gu k'ehˉ htaˇ ti kuiˬ a ve awˬ yeˬ teˇ hpaˍ yeˬ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve, daꞈ la ve, ngaˬ hui te maˇ ve G'uiˬsha ga laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve tanˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma chi awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, hpu iˉ mvuhˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ te tuˬ ve, caˬ hk'a meu-e chi maˇ e ceh teˇ loˇ ve ceˇ, hk'e te naˍ maˇ kaꞈ a cehˇ ceh teˇ loˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ lo laˬ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ htaˇ le, iˉ kaˆ a ciˉ taw laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ, yaˇ miˇ ma oˇ ve htawˇ, pawꞈ leh iˉ kaˆ ca yuˬ taw piˇ tehꞈ te teˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e, Taˇ k'ai sheˍ. Nawˬ iˉ kaˆ yuˬ laˇ htaˇ hkaoˍmonˇ kaꞈ a ciˉ yuˬ laˇ, ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ, ngaˬ awˬ to kaꞈ caˬ hk'a meu-e teˇ kaˆ ceh teˇ loˇ, hk'e te leh awˬ hk'e naˍ maˇ kaꞈ a cehˇ teˇ loˇ ve, oˇ ve a ngaˬ chi keu suhˆ g'awˆ chehˇ ve cawˬ yuˬ ve leh oˇ ve awˬ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suh tuˬ law a ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh, g'a suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o oˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ leh awˬ hk'e, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ Aˍhaˆ jawˇmawˇ htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, Baˍlaˆ g'uiˬsha leh awˬ hk'e, Aˍhaˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e Baˍlaˆ g'uiˬsha yonˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma cawˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha yonˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e, oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ paˍ leh daꞈ la jaˇ la hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui ve g'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ g'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ hk'e, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ leh Aˍhaˆ htaꞈ maˍ piˇ gaˇ pa taw, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ 3 hk'awꞈ leh 6 haˍ pa maˇ laˬ tcuh tuˬ bon lawˬ taˍ ve. Oˇ hk'e htaˇ awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ, Eˇliˇyaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ e, nawˬ k'oˆ hk'e le te cawˇ a ve yoˬ. Maˇ cawˬ g'a piˇ tcuhˉ mehˇ a. Nawˬ aˉ ca te leh awˬ hk'e ngaˬ a cehˇ yuˬ ve laˇ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ leh nawˬ yaˇ paˍ k'awꞈ caˇ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ miˇ ma oˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Oˇ, ngaˬ maˇ ceh leh ca maˇ lawꞈ ve awˬ hk'e te nawˬ k'awꞈ caˍ laˇ-oˬ k'oˆ tuˬ laˇ le. Ngaˬ maˇ ceh g'a maˇ lawꞈ leh awˬ hk'e chi teˇ kuˬ ceh caˇ leh suh tuˬ k'oˆ chehˇ ve aˉ kaˇ leh a, oˇ hk'e g'a ca k'oˆ keu a. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Eˇliˇyaꞈ oˇ hk'e le k'oꞈ e leh awˬ hk'e ca te ve. Te leh awˬ hk'e Eˇliˇyaꞈ yuˬ la piˇ ve, Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yaˇ paˍ leh yawˇ maˇ ca. Teˇ poˬ peuˬ, teˇ poˬ, teˇ poˬ peuˬ, teˇ poˬ poˬ hehˉ dawˇ kaꞈ, te hk'a ca k'awꞈ hkaˆ a nyi kaꞈ cawˬ a sheˍ law ceˇ. 1 haˍ pa, 2 haˍ pa, 3 haˍ pa poˬ k'ai-o kaꞈ, naˍ maˇ maˇ feˍ law ceˇ. Caˬ hk'a meu-e cawˬ a sheˍ law ceˇ. G'uiˬsha bon naꞈ ve a chi hk'e g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tanˇ piˇ ve law k'o, lehˬ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ htaˇ hk'a gaˬ yaˇ miˇ ma chi leh yawˇ ve yaˇ paˍ cawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ a shaꞈ k'awꞈ suh ve, k'awꞈ shuˉ ve, k'awꞈ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te tanˇ piˇ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, Eˇliˇyaꞈ yawˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw, Eˇliˇyaꞈ yawˇ ve yaˇ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, bon hk'awꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ na-e la ve, k'awꞈ teꞈ la ve. Awˬ bon chi hk'e ve htaꞈ mehˇchawˇma chi g'a hkanˍ caˇ ve. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, hkanˍ caˇ gaˇ ve law k'o, Aˍbeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ tanˇ piˇ yoˬ htaˇ, a ma le, hkiˬ tuꞈ paˍ hk'e le le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon g'awˇ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh yaw piˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ kuiˬ caˇ tawˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ tanˇ piˇ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ taˇ cawˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve jawˇmawˇ k'awꞈ yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A ma le, 10 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ca dawˇ nyi sheˍ le. Saˍniˆkoˆdeˍ ngaˬ maˇ hk'e ve naˉ, awˬ chawˇ ca te leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ cehˬ htuˇ laˇ kiꞈ te leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ 500,000 baꞈ lon hto k'o awˬ hk'e, 500,000 baꞈ lon hto hk'a shuˍ lon hto kanˉ teˇ geh te ve, 1 hk'awꞈ peuˬ la leh awˬ hk'e awˬ yawˬ 100,000 g'a ve, 100,000 g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te pehˬ daꞈ htaˇ hawˍ ve le. Teˇ g'aˇ 50,000 pehˬ daꞈ htaˇ hawˍ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ 80,000 heuˆ leh nawˬ 20,000 piˇ laˇ k'o nawˬ nyi ma sha le. Nyi ma maˇ sha ceˇ. Hk'a ma-e g'a pehˬ daꞈ ve, hk'a geh lon hto ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leh aˉ maˉ hk'a geh lo hto-a ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ maˇ te ve leh G'uiˬsha te-a ve kanˉ cawˬ peu daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ maˇ a cehˇ teˇ te-a ve G'uiˬsha te jaˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ yawˇ mawˇ, a maˇ a shaꞈ kaꞈ yawˇ mawˇ, miˬguiˬ kaꞈ yawˇ mawˇ, mvuhˇ cha kaꞈ yawˇ mawˇ, awˬ yawˇ kaꞈ yawˇ mawˇ, hk'a peu-eˬ yawˇ mawˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, nawˬ hui g'a awˬ pon ngaˬ teˇ pawehˇ pyaꞈ, nawˬ k'awˇ hpu heuˆ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ teˇ pawehˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ-a leh, piˇ chehˇ-a leh, aˉ maˇ lawꞈ k'oˆ ma, chi ma yuˬ tawˆ-a k'o maˇ lawꞈ, maˇ piˇ cawˇ shiˍ heˉ, nehˉ k'awꞈ piˇ cawˇ heˉ, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ-a laˇ. Maˇ heˆ, G'uiˬsha mawˇ chi 10 hpu teˇ hpu cawˬ hk'e tanˇ ve g'aꞈ taˇ k'oˆ, hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ, hk'awꞈ piˇ ve, pehˬ daꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ mawˇ k'o yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ. Teˇ pawehˇ ceh heuˆ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awˇ hpu nawˬ hui yuˬ leh yehˇ k'ai tuˬ chi paˉ maˇ cawˬ. 50-50 maˇ heˆ, teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ maˇ heˆ. Lo hto htaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ maˇ kehˉ lo hto maˇ ve mehˍ. Leh chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ma maˇ lawꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ ma kaꞈ maˇ lawꞈ ve law chaw chi awˬ ngaˬ nyi-a ve, 10,000 g'a paˍ chaw teˇ htaꞈ pa ve 10,000 kaꞈ maˇ lawꞈ, 100,000 g'a paˍ kaꞈ teˇ htaꞈ pa 100,000 yaˇ kaꞈ maˇ lawꞈ k'oˆ ve. Awˬ ma te leh, 10,000 g'a paˍ k'o yawˇ caˇ ve teˇ poˬ ve 50 baꞈ caˇ ve, 100,000 g'a paˍ k'o teˇ poˬ ve teˇ nyi hpaˇ maˇ caˇ k'o yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Leh nawˬ hui k'o aˉ poꞈ veuꞈ veuꞈ kaꞈ teˇ hk'oˆ ve 199 taˍ laꞈ naˆ veuꞈ veuꞈ ve leh, 100,000 g'a paˍ chaw yawˇ 500 laˇ 1,000 laˇ awˬ hk'oˆ mehˆ k'o yawˇ maˇ k'awꞈ veuꞈ gaˇ te ve law mehˍ. Hk'e pa taw maˇ lawꞈ k'oˆ k'o hk'aˬ ma g'a kaꞈ maˇ lawꞈ ve law k'oˆ chaw yaˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma g'a kaꞈ oˇ ma-eˬ, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha, yawˇ mawˇ k'o yawˇ mawˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maꞈ naˆ maˇ naꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaꞈ awˬ nu chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ma chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon oˇ hk'e te naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh le, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha, yawˇ ve yawˇ hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ taiˍ taˍ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ hk'e le, chi hk'e le awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ mawˇ k'o yawˇ hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Caˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve taˇ tuˬ cawˬ hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teˇ nyi le le meuˬ tuˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve, ngaˬ hui hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ, ngaˬ hui ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha mawˇ k'oˆ leh hk'e, G'uiˬsha tanˇ piˇ leh oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'o hk'e lehˬ, G'uiˬsha maˇ maˇ awˬ bon k'awꞈ na. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ leh kawˉ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na oˇ te daꞈ teˇ htaˇ, nawˬ hui hk'aw hk'oˆ ve awˬ hk'oˆ yaˇ meh chi beuꞈ yawˇ hui htaꞈ aꞈ kehˉ viˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma. Yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ. Kanˉ kaꞈ cawˬ teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ hk'aw miˬguiˬ ca vuiˬ la ve kaꞈ hk'aw hk'oˆ yaˇ teˇ ca vuiˬ la ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te te ca vuiˬ kaꞈ hk'aw hk'oˆ yaˇ teˇ pehˇ nawˬ hui meh awˬ bon g'a jaˇ neˬ k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui oˇ hk'e te bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e g'a caˇ g'a dawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha la ve tehꞈ, kawˉ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve mehˬ ngaˬ hui kawˉ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ ve oˇ htaˇ 10 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ laˇ mawˬ te, teˇ hpaˍ k'o teˇ kaˬ teˇ hk'e te chehˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ htaˇ meh hpaˇ lehˬ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ zuhˇ yehˬ te chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ zuhˇ yehˬ ca maˇ g'a mehˬ chi beuꞈ kaꞈ beuꞈ teˇ teˇ hpehꞈ k'oꞈ-e leh, chaw G'uiˬsha ve awˬ bon shu G'uiˬsha shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'oˆ leh hk'e, kawˉ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te leh hk'e, laiˉ g'aˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ leh hk'e, ngaˬ hui ve G'uiˬsha shiˍ gaˇ la hpehꞈ tuˬ, haꞈ yuˬ gaˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ ve pa taw leh le yaꞈ nyi le ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh dawˇ nawˇ sheˍ. G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve, awˬ bon biˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'a te kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo caˉ leh, mehˬ hpaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh hk'a gaˬ la taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le leh chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve gawˬ lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon chi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ